อ๋อ กำใน เอาเตมาฮอนี่ปัน ปี้น้องไตเฮาเขาในกู้เจ้าคือ เนี่ยคะ เมียวอันอ่ำดีเฮ็ด โกลาปิ๊ก นี่คะว่าเนาะ โกเงินอ่ำเข้า โกคำอ่ำเข้า โกก๋านงานอ่ำได้ดี จางปิ๊ก เนี่ยว่า เมียวอ่ำดีเฮ็ด หื้อก๋ำหื้อเว ก็ถ่อมคะนา ตี้ตันจบ จบหมด 10 นาทีค่ะเนาะ 1 หมากโหเฮา มีกุบมีผงเสตื้ออย่าเฮ็ด 2 เคียนโหเฮา มีกุบเสเคียนอย่าเฮ็ด 3 ฉัดพุ้ยอันเสื่อตี้นอนเฮา มีกุบเสเสื่ออย่าเฮ็ด 4 ป่าหน้าเฮือนเฮาอย่าเป๋ตากสิ้น อย่าเป๋เฮ็ดฮาวสิ้น 5 นั่งก๋องดังจู้ ป่าหน้าเฮือนเฮาอย่าเฮ็ด 6 อย่าเป๋อยู่เริง หน้าต๋าชบโตโหใจ๋เฮาหื้อหมอไว้เย็นเย่ 7 ก๋างในจะเตียมเจ๊าอย่าเป๋หล่า 8 ก๋างในเตียมเจ๊าอย่าผิวโลม 9 ตี้ขายตั้งขายเฮาอย่าเยี่ยวใส่ 10 ตี้ขายตั้งขายเฮาอย่าเอาโอ้มือเต้า 11 เหนือเผินเขาเฮาอย่าเป๋นั่ง 12 เหนือเผินเตียมลิกอย่าเป๋นั่ง 13 เอาป๊าบลิกเสปัดผุ่นมุกอย่าเป๋เฮ็ด หาไว้อันปัดมันดีๆ 14 ก๋างในเตียมเจ๊าอย่าแก๊ดเน็บตี๋นเน็บมือ 15 ก๋างในเตียมเจ๊าอย่าผิดกั๋น ไปจบ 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 16 ก๋างในเตียมเจ๊าอย่าป้องหล่านางเม 17 ตั้งขายโหม โหมานโหตี้ อย่าปันเปื้อนจึก 18 นอนลุกมาไปไล่ชุกหน้า ล้างชบอย่าเป๋กิ๋นตั้งกิ๋น 19 โคกจ้องอย่าเอาใจ๊ตื้อในเฮือน ตี้เฮือน 20 เข้าต่างซ่อมอย่าเป๋กิ๋น อันนี้แต๊มันเป๋นสัง กิ๋นได้อยู่ นี่แต๊ 20 อ๋อ 20 เนาะ 21 วันศีลอย่าใส่โห 22 หมอกหม้อน้ำอย่า ไว้กบกู้ 23 นางเมอย่านอนปาขวาโผ 24 ตี้สูงเหลือก้นหลวงอย่าเป๋นั่ง 25 ในว่าอย่าเป๋กบกู้กิ๋นแขกแต่งงาน 26 ในว่าอย่าค่ายเฮือน 27 ก๋างค่ำอย่าหาเหาหาเมียน 28 ก๋างค่ำอย่าผิวโลม 29 ก๋างค่ำอย่าลับผ้า 30 ก๋างค่ำอย่าแก๊ดเน็บตี๋นเน็บมือ 31 ก๋างค่ำอย่าทาหนวดทาโห 32 เดือนกำ เดือนสี่ อย่าค่ายเฮือน 32 เดือน 33 มองกวยกว้างแสงแหลง อย่าตื้อซ่อนสองเส้น 34 ป้อกิ๋นข้าวอย่าปันเสียงซบ หม้อจับจับ อย่า นี่ อย่าปันเสียงเจาะเสียงหว่านหม้อ ว่า 35 อย่าเป๋เต๊ากิ๋นอ่อนตั้งก้นหลง 36 ผู้ญิง อย่าเอาตี๋น ปิดผู้จาย 37 อย่าไปหื้อตืบตี๋นแฮง อย่าหื้อเสียงตี๋นแฮง 38 ญิงสาวเขาอย่าปักหมอกแหลงจ้างฮ้าง 39 อย่าเอาผ้าเจ็ดผักตอนจู้ฮัก 40 ในส่องไพร่และ ตี้หมู่เขาอย่าลาดคือผาน 41 ตี้ป้อยกบกู้กิ๋นแขกอย่าปันหม้อหว่านตกแหลว 42 ตี้กบกู้กิ๋นแขก อย่าใจ๊เมยม่าย ห่างเคิงป๋างป้อย 43 ตาสนับคาเสกว่าเฮือนคนต๋ายอย่าไปเฮ็ด 44 ปอผังคนต๋ายอย่าไหว้โห อย่าไหว้โหหน้ามันกว่าตางออก 45 จือยกป้อง จือกองหลังอย่าไปนุ่งเย้า 46 เมื่อเปิ้นหามคนต๋ายมาปาหน้าเฮือนเฮาอย่าไปนอน 47 เมื่อเปิ้นหามคนต๋ายมาปาหน้าเฮือนเฮาอย่าตักโค 48 อย่าไปใก้เลียกก่อมคนต๋าย อ๋อ อย่าไปใก้ ใก้เลียกก่อมคนต๋าย ว่า เปิ้นจะว่าเชื่อ แล้วก็ว่านั่นน่ะ ไปเลียกนั่นน่ะ อันนี้ก็เมื่อกี้ก็เต๋าเอาเนี่ย นี่ขึ้นชาติก็อย่าไปเฮ็ดอันนั้นนะ เอามาอันใดก็ใส่อันนั้นโกย 49 แขกมาต๋ายเฮือนเฮา อย่าไว้ตั๋วต๋ายในเฮือน หื้อไว้นอกเฮือน 50 50 เนี่ย หันเอาไหน 51 คนต๋ายอ่ำดีไว้วันกบ ว่า หื้อหึง 2 วัน 4 วัน 6 วัน อ่ำดีไว้ในเย้า ว่า 52 นางญิงปาสันเถอ่ำดีกว่าป้อยกบกู้กิ๋นแขก 53 ก๋างค่ำ นางญิงปาสันเถอ่ำดีออกเฮือน 54 ก๋างค่ำลับสิ่งอย่าหอบลูกอ่อนแหลงกว่านอกเฮือน 55 ก๋างค่ำก๋างคืนอย่าไป อย่าเผลอโกนหัวอยู่ปานอกเฮือน 56 ก๋างค่ำก๋างคืนอย่าเอาเนื้อลิบปลาลิบเข้าเฮือน 57 อย่าเอาไม้หย่องไม้ฮุ้งต๋ามพื้นต๋ามไพ 58 อย่าเอาผางห่มหม้อข้าวหม้อสองอันต่อยเด่นกั๋น 59 อย่าเอาแคบตี๋นสองขวัญนะ ขึ้นตบกั๋น 60 อย่าเอาผางห่มหม้อห่มเนื้อเก้ง เนาะ 61 อย่าเอากากต่อยปากหม้อข้าว 62 เมื่อตึกหุงข้าวอย่าเฮ็ดความ 63 เมื่อตึกกิ๋นข้าวอย่าเฮ็ดความ 64 เมื่อกวนเฮือนเฮาตึกไข้หนาวอย่าใส่โห 65 เมื่อกวนเฮือนเฮาตึกออกตางอย่าใส่โห 66 นุ่งสิ้นไหว้โห สิ้นลงเตยอย่าเฮ็ด 67 อย่าผูกกล้วยปาหน้าเฮือน เนี่ยค่ะเนาะ มี 67 ข้อนะ ปี้น้องเขาก็เลยบ่หยุ่มก็เสียจ้างกำกว่า เนี่ยก็เลยพรดีของบุญต๋าตั๋วเผิดตั๋วมัน เนี่ยค่ะเนาะ เฮียงก็เตขึ้น เฮียงก็เตอ่อง เฮียงก็เตหมาน ไปอยู่ดีเฮาก็ขึ้น อยู่ดีกิ๋นหวาน บทก็เตมี เตป้อม ไล่บทไล่เวียนไล่กำ อันนะ อันนั้นก็เตขึ้น พอไล่กำไล่ต้องนะ เฮาถ่อมปองนึ่งเย้า ไปต้องมีถ่อมแทง ถ่อมแทงปอง ไปต้องมีถ่อมแทงติ๊กๆ หั้นนะ อันนี้ก็เฮาก็เป๋นปัวแสโจติกะมาฮ้อนนี่ปัน ความฮู้กู้ปอกกู้กวนตางเสียงค่ะ อันนี้เป๋นของเก่าหมู่กู้ปอกกู้ปาน แม่นเต๊ค่ะ อ้อ สมัยคนกู้ปอกนะ เปิ้นจ้างเปิ้นกำเต๊ เปิ้นเฮ็ดจ้อมเต๊ ปวดมันมีหมอนเปิ้นดัดหนีปัน หลวนก็เย็นงี้ ถ่อมซบเอากำ อายุอาสาก็ยาว มื้อเดียวนี้ซ้ำเรื่องเจิง อันต๋ายนำน่ะก็ใช่มีคนหนุ่มเนาะ จังคือก็เปิ้นว่าเรื่องเจิง นั่นน่ะเนาะ มึกเรื่อง นั่นน่ะเนาะ คนเฮาน่ะ คือเฮาพอได้อยู่ดีกิ๋นหวาน อายุอาสายืนยาว เฮ็ดสังก็ต่อ ก่อสังก็มา ช่างตั้งอย่างขึ้นกับวันต๋ามื้อหน้า มีจุกมีดาบนั่น เฮาถ่อมเอาใน อันไหน ที่เฮ็ดสังกะ กู้ก็กู้กวนเสียกันไว้ต๋า จ้วยกั๋นกดไลก์กดแชร์ ปันลูกปันหลาน ปันปี้ปันน้อง หื้อป้อได้ฮู้กั๋น กู้ก็กู้กวนนี่ค่ะเนาะ ใก้ปึดใก้ถ่อม ใก้ได้ยิน ตี้ได้ต้องไว้ต้องไว้ ฮักผางมันค่ะ ใหม่สูงค่ะ